Zdravo, phralalen. Akava i o dujto delo baši molitva. Ajde te prodolžina. Ka kera lafi hari baši so te molina amen. Baši so te molina amen? Nakratko, baši sa. Ama prvo na prvo, pre te roda nešto taro Devel, trebela te blagodarina leske baši sa so kerela, hem te proslavina le. Adava lafi značinela te vakera leske kozom i baro, kozom i mokno. Akava i šukar na samo e Devleske, nego tuke da. Soske koga slavine le, setine tut deka ov sa džanela, deka ov sa šaj te kerel, deka tu šaj te ovel tut doverbe leste. Agjaar bajrola ti vera. Dobro, otkako blagodaringjan leske, otkako proslavingjan le, posle šaj te rode baši te lična potrebe, ili baši o potrebe te familijakere. Vaker leske sa so mučinela tut. Nane ništo soj previše baro, ili previše tikno leske. Te čitina ko Filipjanja, štarto glava. Agjaar phengja o apostol Pavle: Ma sekirinen tumen baši ništo, nego ko sa, preku i molitva, hem molba, e blagodarnostea, iskažinen tumaro rodiba anglo Devel. Hem e Devleskoro mir, so nakhela upreder sekoja godi, ka zapazinel tumare srcea, hem tumare misle, ko Hristos Isus. Amin. Na trebela te sekirina amen baši ništo, phralalen, nego sa te da e Devleske ko vasta, soske ov i amaro manglo dad, hem ako daja sa leske, hem mukaja sa odote leste ko vasta, togaš leskoro mir ka učharel amen, ka pherel amen. Isi nešto but važno akate ko stiho, e blagodarnostea pišinela. Sekogaš koga molinaja amen, ma te bistra te blagodarina e Devleske, baši sa so veke kerja amenge, soske stvarno bizo leste na siem ništo. Akate važno i te moline tut na samo baši telesna bukja, nego hem baši duhovna. Isi tut familija, čhave, na primer, koj na sledinena e Isuse, džana ko propast, mora te moline tut baši lenge da. Ili, na primer, šaj isi problemija ki crkva, maškar o phralja, konflikti isi. O Devel mangela tu te moline tut baši asavke bukja da. Molin tut baši o vodačija ki crkva. O Devel te vodinel len, hem te zaštitinel len. Molin tut baši e Devleskiri buti, ko javera da phuvja, na samo tute. Trebela te moline tut baši okola koj tane ki vlast. Ajde te dikha but interesno stiho ko prvo Timotej, dujto glava. Agjaar, angleder o sa, te keren pes rodiba, molitve, molbe, blagodarnost, baši sa o manuša, baši o cajra, hem baši sare koj tane ko vlast. Za da te šaj te proživina tiho hem mirno životo, ko sa o pobožnost hem čestnost. Znači, interesno so pišinela akate, baši sa o manuša, baši o cajra da, baši sare koj tane ko vlast, te molina amen baši lenge. Znači, phralalen, isi but te molina amen. Na trebela samo te molina amen baši amare potrebe hem želbe, nego isto agjaar baši javera potrebe, ko celo sveto. Akate mangava te vakerav tumenge baši jekh but važno pomožniko, so o Devel dengja le amenge te pomožinel amen ki molitva. Adava i o Duh Sveti, koj živinela ko sekova verniko ko Isus. Amen, sar so vakergjem, na molinaja amen leske, nego ov pomožinela amen ki molitva. Te čitina jekh but važno stiho baši molitva ko Efesjanja. Amen veke čitingjem akava stiho, ama palem ka dikha so pišinela baši o Sveti Duh. Sekole rodibaja hem molitvaja molinen tumen ko Duho, ko sekova vreme, hem baši odova oven džangavde, den sa tumendar, izdržinen hem molitvaja baši sa o svetie. Znači, isi akate akala but važna lafija, ko Duho. Na molinaja amen korkori, amare silaja ili amen sar so mislinaja, nego o Duho mangela te vodinel amen. Ponekogaš, phralalen, amen na džanaja so te molina amen ili sar te molina amen. Na primer, džanea deka to amal isi le problemi, ama na džanea potočno so i potrebno leske. Počminea te molinea tut. Hem osetinea deka o Sveti Duh hari po hari vodinela tut. Dela tut lafija, ili dela tut mogućnost ki molitva. Ponekogaš dela tut te molinea tut asvencar, baši nešto. Mange vakirava, ponekogaš o Duho ka del ma jekh slika andre ki godi, baši jekh situacija ili baši jekh manuš. Hem adaja slika sikavela ma sar te molina ma. Važno, molin tut. Hem ako o Duho mangela te vodinel tut, šun le, muk le te vodinel tut. E akana te dikha so vetuinela amenge o Devel baši molitva. Isi but šuže vetuvanja ki Biblija baši molitva. Sar šunela o Devel, na primer. Sar ka del amen odgovor koga molina amen. Ama isi nešto soj but važno te hajlova, phralalen. Ko sekova vetuvanje isi uslov. Veke dikhlem ko početak, ko akava video, ko Matej, 7-to glava, neli, kaj so pišinela: Molinen hem ka del pes tumenge, roden hem ka arakhen, khuven hem ka phravgjol tumenge. Znači, so uslovija sine odote? Prvo mora te molina, te roda. Hem ponekogaš nane samo jekh puti, phralalen. Ponekogaš trebela te roda poviše puti. O Devel mangela amen te ova uporna. Isto agjaar mora te verujna deka o Devel i amaro dat, koj mangela te del amen šuže dajra. Isi panda vetuvanje ki Biblija, hem panda uslovija. Ajde te dikha len. Ko Prvo Jovanovo, 3-to glava, pišinela agjaar: Hem so hem te zamolina ole, priminaja olestar. Soske pazinaja oleskere zapovedija, hem keraja soj tano blagougodno anglo leste. Znači, adava so rodaja olestar ka dobina, soske pazinaja oleskere zapovedija, hem keraja adava soj ugodno anglo leste. Znači, phralalen, mora te šuna e Devle, ako mangaja ov te šunel amen. Akava na značinela deka mora te ove sovršimo ko sa, ama na prodolžinea namerno ko grevo, adava značinela. Ako tu kerea preljuba, na primer, na mangea te muke adava grevo, pa avea ko Devel ki molitva, dali ov ka šunel tut? Na. Ili mrzinea te phrale, na kerea lea lafi. Šaj li te očekujne deka o Devel ka šunel tut? Na, prvo pokajn tut, muk adava grevo preku i sila e Sveti Duhoskiri. Hem togaš šaj slobodno te ave ko Devel te rode ki molitva. E akana panda jekh uslov isi, adava i vera. Mora te molina amen veraja. Te čitina ko Jakov. Amen čitingjem akala stihija poangle ko javer video, a palem ka čitina len. Ako nekastar tumendar falinela mudrost, neka rodel taro Devel, koj dela sarinenge izobilno hem bizo ukor, hem ka del pes leske. Ama te rodel veraja, bizo nisavo somnenie. Soske okova koj somninela pe, tano slično sar morsko brani, kas soj bavlal vazdela le hem terinela le. Asavko manuš te na mislinel deka ka priminel nešto taro Gospodari. O manuš ulavde dušaja nae tano stabilno ko sa ple drumija. Znači, ako nekoj rodela mudrost taro Devel, soj potrebno leske za da te dobinel? Vera. Akava važinela na samo koga rodaja mudrost sar akate, nego koga rodaja bilo so taro Devel. Mora te ovel amen vera, te verujna deka o Devel šunela amen, deka ov mangela amen, hem mangela te pomožinel amen, hem šaj te pomožinel amen. Vera ko adava deka ov ka kerel soj amenge najšukar, ko pravo vreme. Hem vera ko adava deka o Devel šaj te kerel sa. Šaj te kerel čudija. Čak but poviše taro sa so amen šaj te mislina. E, akate, phralalen, mora hari te pazina. Soske nekoj propovedinena deka ako isi tut vera, tu šaj te rode bilo so taro Devel, hem ov mora te del tut točno agjaar sar so rodingjan. Ama akava i greška. Phralalen, dali amen džanaja pošukar taro Devel te šaj amen te komandirina le ili te kontrolirina le? Na, ov džanela najšukar. Ajde te čitina panda jekh stiho, panda jekh uslov akana. Ko Prvo Jovanovo, 5-to glava. Hem akava i tani i doverba koja isi amen ki leste, deka šunela amen, ako rodaja nešto pali oleskiri volja. Hem koga džanaja deka šunela amen, so hem te molina le, džanaja deka isi amen dobimo o molbe so rodingjem olestar. Znači, phralalen, mora te roda pali oleskiri volja. Rodaja nešto soj u sklop leskere voljaja. Isi but bukja so džanaja veke tari Biblija baši leskiri volja. Na primer, džanaja deka ov mangela o manuša te verujnen ko Isus, te oven spasime. Adaleske amen šaj sekogaš te molina amen adaleske. Veraja, soske veke džanaja leskiri volja. Džanaja deka ov mangela amen te manga amen jekh javereja, primer. Znači, ako isi problemi ki crkva, šaj slobodno te molina amen baši adava da. Veke džanaja leskiri volja. Džanaja deka ov mangela te del amen amare potrebe, šaj slobodno baši adava da te molina, te roda. Ama so, na primer, ako tu rodeja lestar te del tut na samo buti, nego akaja buti so tu mangea? Ili, primer, mangea te ženine tut nekasaja, na primer. Na džanava dali akava i pali leskiri volja. Neli, na džanaja. So te kera ako na džanaja? Sepak šaj te molina amen pali leskiri volja. Vakera agjaar: Devla, mukhava akava tuke ko vasta, tu ker sar so tu džanea, sprema ti volja, tu džanea najšukar. Tu dikhea o problemi, tu dikhea mi želba. Ker agjaar sar so tu džanea najšukar. O Devel šunela amare molitve, ama na kerela sekogaš točno agjaar sar so mangaja ili očekuinaja amen, ama sepak ov sekogaš kerela o najšukar, ko pravo vreme amenge. Samo mora amen te ovel amen doverba leste, hem ponekogaš trpenje te ovel amen. Nakratko, amari vera nane ko adava so rodaja, deka ka ovel točno agjaar sar so rodaja, nego ko Devel, deka ov ka šunel, hem ka grižinel pe amenge, hem ka kerel o najšukar ko pravo vreme. Dobro, phralalen, isi panda jekh prašanje. So ako molinea tut baši nešto, šaj poviše vreme veke molinea tut baši akava, hem izgleda nane odgovor. Ako agjaar e, šaj te dikha prvo amende. Prvo te razmislina hari, dali amari molitva tani ispravno. I Biblija vakerela deka isi pogrešno molitva. Ajde te dikha ko Jakov. Interesno stiho, ko Jakov, 4-to glava. Rodena, ama na dobinena, soske rodena pogrešno, za da te trošinen ko tumare strasna želbe. Znači, ako tu rodea nešto baši te strasna pogrešna želbe, za da te ugodine samo tuke, te teloske ili baši to gordost, o Devel naj te pomožinel tut te dža ko grevo, naj te del tut adava. Pazin, o Devel mangela te del amen šuže dajra, ama koga tu rodea nevo BMW, na primer, ili rodea šuži buti, za da te trošine o pare bilačhe bukenge, na primer, ov naj te šunel tut. Dujto, phralalen, ako tu izgleda na dobinea odgovor, dikh dali isi grevo ko to životo. Mangava te vakerav grevo so tu džanea le, ama na mangea te muke adava. Ako nane asavko nešto, hem na molinea tut pogrešno, togaš šaj o Devel mangela tut te ovel tut trpenie, hem te prodolžine ki molitva. Leskere vremija nane sekogaš sar amare. Ov džanela najšukar koga hem sar te odgovorinel. Ili pak šaj isi le nešto pošužo tuke. Tu rodingjan akava, ama ov džanela deka nane tuke fino akava. Isi le nešto but pošukar. Mora te ovel amen doverba leste. Ov na sovela, sekogaš kerela buti amenge. Ama amen našti sekogaš sa te hajlova. Ko kraj mangava te vakerav tumenge, phralalen, deka amen sar slaba manuša siem promenliva. Ponekogaš osetinaja deka siem pherde veraja, deka o Devel i but paše, deka but mokna siem ki molitva, neli? Ama isi vremija koga na mangaja baš te molina amen. Osetinaja deka o Devel i but dur, deka na šunela amen, na džanaja dali šunela amen ili na. Ma te bistra, phralalen, deka o Devel na meningja. O problemi tute, mande. Ako osetinea agjaar, pučle: Devla, dali isi mande nešto problemi, nešto grevo, na primer? Ako isi, obavezno ov ka sikavel tuke, ako stvarno mangea te džane. Ako na sikavel tuke ništo, togaš de leske slava, soske ov i stalno tuja, stalno mangela tut, stalno mokno i tano. Prodolžin ki molitva, hem ov ka pomožinel tut, ka ohrabrinel tut, obavezno. Ko kraj, phralalen, mangava te čitina jekh but poznato molitva taro Isus. Amen vakeraja la Oče naš. Akaja molitva but šužo primeri tani amenge sar te molina amen. Ko Matej 6-to glava. Mo Dat amaro, koj sian ki nebesa, te svetinel pes tlo anav. Te avel tlo carstvo. Te ovel tli volja, sar ko nebo, agjaar hem ki phuv. Amaro šuko maro de amen avdive. Hem oprostin amenge amare bordžija, sar so hem amen oprostinaja amare bordžlienge. Hem ma ingar amen ko iskušenie, ama izbavin amen taro bilačho. Soske tlo i tano o carstvo, hem i sila, hem i slava, ko sa o vekja. Amin. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, neka pomožinel amen sarinen ki molitva. Amin.